Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Hipuray a sulatan, imaza i tua 9 kayan, imaza i tua 1 karan patju 10 a karan. 希伯來書9章1節到10節。 Azua i tua a sitjaisangasan a sinipaqecez, izua a pinetjan a kakudan tua drihay, katua kinasengseng nua caucau a kakadrihayan. Ayatua izua tapaw, au azua i pasa tjaiqayaw, izua papusapuyan, katua papatjavangan a cukui, katua sinipatjavang a pang, pai mavan aicu a pinaka tu palisi. Azua i tjailikuz tua sikamasanmusalj a sinitidek a kaiting a makalilaw, izuanan uta a mataita a tapaw a mavan a pinaka tjalja tu palisian. Azua tjalja tu palisian, izua za king a ljaljaman tua a salulum, izua za a rangian a pinitjaladjan tua vincikan tu sinipaqecez a linakup tua king a pulingelinget. Au azua i tjaladj tua rangian, izua pinizuanan ta a mana a king a djilung, katua na veneve a tukuzan ni Yarun, katua a vincikan tua sinipaqecez a qaciljay a drusa. Au azua i tjaivavaw tua rangian, izua za kinasengseng a kilumpin a drusa a sinipukeljang tu na kizang a Cemas, a na emurem tua a valangan niamadju tua a sasupasalivan. Ljakua a patjara aicu, sikuda ku sipasemalaw tucu a ljemita. Pai nu na mapadjilanga aicu a marka a nanemanemanga, ljemita tu qadaw a semazuanga i tua tjaiqayaw a tapaw a marka parakaljay a pasusu tua a kakudain anga niamadju. Ljakua azua i tua sikamasanmusalj a tapaw, amin a tjaljavuluvulungan tua parakaljay nu a semazuazua a kintalj sakamaya nu tacavilj. Au inika semazuazua nu inika na kemacu tua djamuq a uri sikisupasaliw nimadju katua a sikataqaljan a masan a sikeljangan. A tjaljaparavacan a vavak namaya tucu a pakeljang tua patjara aicu, nu izuanan azua i tjaiqayaw a tapaw, inianan ka a maljaruay a mapacun azua a sisatua a tjalja tu palisian a djalan. Aicu a casacasavan a tapaw, sinipupatarevan tua patjara a situcuan. Sipatjavatjavang tua Cemas azua sinipagawgaw katua a cinulju. Ljakua aicu inika makaya a papevaquan tua a varung nuazua drihadrihay a caucau tua sika na maqacuvungan. Aicu amin a patjara kakudan nua a kakanen, tatekelen, katua maretimaljimalji a sisenavan a cimingki, a i vavavan a kakudan sakamaya, a uri patje a umaljen nua Cemas a kakudan a penuljat sa tjezua. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 心靈誠實敬拜 aya. Na penasetan a kemasivarung a semukup tua Cemas aya. 人們敬拜上帝不是靠外表呈現出來的祭祀禮儀，而是發自內心的純潔、敬虔。人的內心要純潔、敬虔，則需上帝的聖靈動工才能達到。 正如耶穌與撒瑪利亞婦女談話中所提起的，敬拜地點在基利心山或在耶路撒冷都不是重點。上帝所看重的是用敬虔的心靈和誠實敬拜。 昔日人用繁文縟節的禮儀敬拜上帝已為過去式，上帝喜愛的是人真實回到他面前。Sinaya tucu a kadjamadjaman, 心靈誠實敬拜。 Sa tucu a sina apulu a kai imaza i tua 9 kalan. Aicu a casacasavan a tapau, sinipupatarevan tua patjara situcuan. Sipatjavatjavan tua Cemas azua sinipagaugaw katua cinulu. Ljakua aicu inika makaya papeva'uan tua varung nuazua lihalihay a caucau tua sika nama'acuvungan. Aicu kai nua Cemas. Saka tjitjen, nakuya nu ika tjen a kemeljang, aicu a tja sipatjavatjavan tjayaw, nu ika sinilengan nua Cemas, nu ika tjen a tja kinasivarung, a pena'ulidan, a pena'esetjan, a kemasivarung a semuku tua Cemas, inika uri makaleva, inika uri sinilengan nua Cemas a su sinipatjavan tjayaw. Saka papupicul, papulingaw tjanuitjen, la tjen a namasizua tua tja namacingki, a napena'ulidan, a napenase'etjan, a namakaya itjen a namasizua tua sinilengan nua tja varung nua tja Cemas, ayaya. Kasicuayan, masizua tua namakakaizuazua aicu a kakudan tjayaw a semuku tua Cemas, ljakua azua cemalivat anga azua sitjaisangasan. Tucu a kinasalinga nua Cemas, namasipa'ulidan itjen, namasipase'etjan itjen a matja'ayaw tua tja Cemas, azua mana kinasalinga a kinatjengelay nua Cemas tucu a zitai, tua mana tja sisukuban, a tja sisukub tua tja Cemas, ayaya pasemalaw, papupicul tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 虔誠者不以繁文縟節為苦，然而信仰貴在心靈誠實敬拜。 虔誠者不以繁文縟節為苦，然而信仰貴在心靈誠實敬拜。Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljuin a kinemenem. Aicu a napenase'etjan a pena'ulidan a masalu tua Cemas nu aya, inika masaliawliaw a kakudan tjayaw a pinakakudakudan, a masizua tua siselapay, a tja ljapazangalan masizua tua mana a mapase'etj, a pena'ulidan a kemasivarung a semukub aya, aicu a sinipakinemenem tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka la tjen a pulingalingaw sa tja kigalju a kinemenem tua mana sinipakinemenem tjanuitjen. Saka la tjen a na kemeljang tua mana sinipakinemenem tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, saka kainuli. 恩典滿滿的上帝，感謝你透過法律的諸般禮儀和耶穌的親自救贖，吸引我來親近你。我願用誠實的心靈來敬拜你，願你悅納。 奉主耶穌的名禱告，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a miseselang, semupu kilaruay tua kai nua Cemas, la tja pina'enetj sa tja pasusuin, la tjen a na penase'etjan a pena'ulidan, a kemasivarung a semuku tua tja Cemas, la tjen a namasizua tua namacingki, na pena'ulidan, saka namakay namakapalain tua varung nua tja Cemas, aya ken a pasemalaw saka maljimalji, la tjen a na pa'enetj sa tja pasusuin, saka palemeken nu izua ika namadungua ku sinupuan ta kinacalisianan, la mun a na pazekatj anga, aya ken a pasemalaw saka maljimalji, la tjen a na suliva tucu a tja kinaqadavan, 大家平安。